Zilyet 2023, gouvernans Sesel in vin zis en lespes dezord koumsa menm. Sitiasyon drog i zis en zafer politik, solda i ankor pe ganny servi pour ravaz kominote angiz pe rod drog, sivilyen pe ganny blese avek bal, me prezan ki sa problenm drog i antak. Enn fwa pour tou dan sa pei, nou bezwen aret fer politik ek sa problenm drog. Methadone i en sistenm tretman pour eroin. Methadone i tretman pli bon marse. Methadone son tretman i pa sa degre ser. Ozordi ler mon ekout Prezidan pe koz lo methadone, enn ler mon le krwar mwan ki pe koze. Me selman dan lepase, a sak fwa ki mon'n koz lo methadone, li ek son bann aktivis lo Facebook, zot in atak mwan e napa kalite non ki zot pa'n donn mwan. Mwan mon pa en dokter, ou ki dokter, cold turkey, les zot malad. Olye ki nou pei pe depans sa kantite. Ou annan rezon dir ki ou pa en dokter. Nou konman en dokter, nou annan en duty of care pour nou sonnyen, irespektiv lakoz son maladi. La ki eleksyon pe aprose e i annan 4000 e kek zenn lo methadone, i konmans koz an faver reabilitasyon. Nou dan LDS, ou konnen ki nou krwar ladan? Nou, nou krwar APDAR pa devret egziste. Vre, ler in vin o pouvwar, in detri tou progranm prevansyon e reabilitasyon ki nou ti'n met an plas depi 2017. Lemonn antye ozordi i rekonnet ki pour ou reisi dan sa lager kont drog, ou bezwen en progranm konpreansif pour redwir demann pour drog. An dot mo, donn tretman bann ki'n pri lo sa avek adiksyon e reabilit zot dan lanplwa pour ed zot vin bann bon sitwayen. Me LDS in detri tou. Zot pa'n zis ferm APDAR, me zot in osi met en fren ek konstriksyon kat sant reabilitasyon, finanse par UAE, e sa zot in fer li san konsilte okenn eksper dan APDAR. Ozordi i koz labous plen lo methadone pour li ganny vot, me napa okenn siny ki sa gouvernman pe al konstri en vilaz reabilitasyon. Sa ki nou konnen, i pe al senpleman fer en daycare la anvil. Olye donn sa bann manrmay tretman, i fer son tim Ibou atak zot e bat zot lo geto. En lapros Hollywood ki'n fail partou o monn, menm Lanmerik. E pli serye ankor, zot fouy lo sa bann manrmay, pran zot larzan, pa donn zot okenn dokiman, apre zot disparet. Personn pa ganny arete. Zis zot larzan i ganny vole. An dot mo, nou pe deal avek en bann gangster dan iniform. Preanbil nou Konstitisyon i dir ki nou en pei akeyant e salere. Annou pran sa sirkiler ki anpes Nigerian vin Sesel. I montre nou en dezord total dan sa pei. Travizory, en lakonpannyen prive ki la zot in rebatiz li e apel li SEBS, se li ki pe pran desizyon e determin polisi imigrasyon ek reperkisyon diplomatik. Dan Lasanble, Msye Fonseka in vin dir avek nou ki gouvernman Sesel pa okouran sa desizyon. E ler nou demann li, be ki pou arive letan ou annan ou en konpannyen prive ki li pe pran desizyon lo polisi imigrasyon nou pei, i dir nou al get dan kontra. Be oli kontra? Personn pa konnen ki annan dan sa kontra. E son gouvernman menm ki'n refize donn nou kontra. E si ou demann mwan, mon krwar se gouvernman Sesel ki'n donn Travizory sa lord. Selman, annou get en pe de pros sa desizyon. Pour mwan, i pirman stereotip. Stereotip set en panse ki ozordi i ganny kondannen partou dan lemonn, akoz pour bokou dimoun, i zis en lot form diskriminasyon. I vedir ki en group dimoun, akoz zot kouler lapo, akoz zot seks, ouswa nasyonalite, zot ganny met dan menm sak, zis akoz enn de dimoun sorti dan sa group i fer en keksoz mal. Dapre Travizory, 30 Nizeryen in ganny tyonbo avek drog. Me dapre minis, i dir nou i annan zis trwa Nizeryen ki'n ganny kondannen avek drog. E alors, ki zot fer? Zot entrodwir en polisi pour anpes 220 milyon Nizeryen vin Sesel. E sa, ser frer Seselwa, i enkli bann dimoun parey Dangote, zonm pli ris dan Lafrik, e menm pli ris ki Sheikh Khalifa, ki li fasilman i kapab envestir 200 milyon dolar Ameriken dan en devlopman touris isi. Sa desizyon pe osi anpes bann dimoun parey zwer foutboler enternasyonal, Jay-Jay Okocha, ki li ti kapab vin Sesel e envestir dan lakademi foutbol pour nou bann zenn. Me ozordi pa pou kapab fer li akoz desizyon LDS ek Travizory. Dir nou ki arive ek bann cabin crew Nizeryen lo Qatar, Emirates. Akoz dan let i dir tou Nizeryen ouswa tou dimoun ki annan paspor Nizeryen pa annan drwa vini. E pourtan, an Desanm 2022, Msye Derjacques fek siny lagreman avek son omolog Nizeryen, Msye Hadi Sirika, pour permet Nizeryen vin direk isi Sesel par avyon pour pas vakans. E la ler problenm in leve, i taye dir nou zot pe al fer bann diskisyon diplomatik. Zot kapab pa kontan. Selman mon pou apel en lapel en lapel. Akoz lekel ki anmenn plis drog isi Sesel, si pa bann Iranyen? Dapre Prezidan li menm li ti dir 5 tonn. Me akoz napa ban lo Iranyen? Tou dernyerman, gouvernman Sesel in larg 22 Iranyen. Sa ki ti pey pour zot tiket avyon, sa ki ti donn zot bann dokiman pour zot travel avek. Akoz zot ti ganny large? Eski se akoz i annan en deal ant gouvernman Sesel ek bann trafiker Iranyen? Sa pei anba LDS, ser frer Seselwa, pe al dan presipis, prezidis. Erport tou lafouy lo Afriken, sirtou si zot annan locks. Me Izraeli, ki pli gran konsomater ecstasy dan lemonn, zot, zot pas san problenm. E la nou fek vwar en let ki'n sorti e ki pe dir ki depi GOP holders pe ganny demande pour kit pei kan zot GOP i ekspire. Alor sa bann zafer si ou lo GOP, ou vin isi travay, etsetera, ki minis pe dir nou, i konpletman fo. La lalet ki dir avek zot, zot bezwen ale. Menm bann lo sa, lalet la devan zot, ki annan fanmir Seselwa, ki'n marye ek Seselwa. Zot kapab krwar sa gouvernman i pare pour desir en fanmir, tromatiz bann zanfan, zis akoz i annan trwa Nizeryen ki'n ganny tyonbo ek drog. La dernyen zistwar ki zot in vin avek, ki annan 62 touris ki'n diverti kontan dan en lotel ki minis li menm pa kapab nonmen. Nou demann li kel lotel, i pa kapab nonmen. Zot konnen akoz i pa kapab nonmen? Akoz i fake, i pa vre. Nivo lenzistis dan sa pei in ariv lo en nivo ensiportab. Si ozordi servis piblik pa pe marse, se akoz tro bokou pozisyon kle in donn dalon, olye met dimoun baze lo merit. Sa viris pe aprezan afekte nou lafors defans. Tou dernyerman nou'n vwar mannyer en sivilyen, san okenn formasyon militer, ni menm recruit, in pas par lao tou sa bann dalon solda pour ganny ran kaptenn. Oli meritokrasi? Sa sitiasyon, ser frer Seselwa, i trakasan, akoz potansyelman i kapab kree fristrasyon dan nou larme profesyonnel. En larme ki annan en rikord enpekab. Dan bann lannen 70 ek 80, ler mersener ti pe ravaz Lafrik e fer koudeta, lesel larme ki ti defet zot, sete larme Sesel, le 25 Novanm 1981. Zot konnen konbyen solda nou'n train partou dan lemonn, Lanmerik, Kiba, Larisi, Lenn? Solda alors i annan rezon pour zot fristre. Sa kantite gaf e maladres ki gouvernman dizour pe fer, i zis montre ou ki an Oktob 2020, Seselwa in malerezman met direksyon nou pei dan lanmen en bann novis ki pa konnen ki pe fer. Sa zafer meday, i en tre bon linisyativ, me ankor enn fwa in ganny gate par politik LDS. En prezidan ki pa konpran ki en promet se en det. E la mon mazin par egzanp nou frer Aubrey Jacqueline, lannen pase le 15 Out, ki ti sov sa pti piti. Sa bann kalite dimoun ti ava kapab ganny rekonnet lo nivo nasyonal. Be oli meday pour Aubrey Jacqueline? Napa. Ler mon ekout lalis li menm, ou vwar sa politik ladan, e sa pa'n fer lazistis bokou dimoun. Mon vreman kontan pour tou bann dimoun ki'n ganny meday. Mon kontan pour Bishop Chang-Him, en semen in deza ganny nonmen apre li. Me mon osi krwar ki premye bishop Katolik, Bishop Felix Paul, ti dwatet osi ganny rekonnet pour promouvwar valer Kretyen dan Sesel. Msye Luc Grandcourt, sapo, semen apre li, por in ganny apele apre son bato, fantastik. Me i annan osi lezot Pralinwa ki'n zwe en rol tre enportan pour asir devlopman lo Praslin ek La Digue. La mon mazin Msye Joyce Adrienne, Msye Lesperance, Msye William Rose. Sa bann dimoun in trimouse lo lanmer pour devlop sa de zil. Lasante, Madanm Lafontaine, en tre bon ners. Me selman, annou pa oubliy zonm ki'n donn son lavi antye Minister Lasante e ki'n osi anmenn bokou devlopman dan nou lopital, sirtou ward zanfan. E sa se pa lot ki Dokter Philippe Govinden. Ozordi nou le asir lepep Seselwa ki 2025, ler nou vin o pouvwar, sa Children's Ward, nou pou reapel li Govinden Ward. Minister Lasante, sapo pour sa travay fantastik pandan COVID pour tou travayer. Mon ti a kapab koz lo Msye René, arsitek Sesel modern, prezidan ki'n anmenn plis devlopman dan nou listwar. Me mon pa pou fer li, akoz mon konnen ki Msye René pa pou zanmen aksepte sa kalite meday. Me mwan mon krwar ki i annan en group travayer lasante ki dwatet ganny meday Larepiblik dan plas Prezidan. E sa se group travayer lasante ki ti travay dan unit izolasyon COVID. A en letan kot ti napa vaksen, tretman pour COVID pa ti kler, menm son transmisyon pa ti ankor byen ganny konpran par bann syantis, sa group travayer Seselwa ti volonter pour travay ek sa bann pasyan, a en moman kot plizyer milye ners, dokter e lezot travayer lasante partou dan lemonn ti pe mor ek COVID. Zot ti debout for san lafreyer. Pour mwan, se zot ki bann vre ero, e zot ki ti dwatet ganny meday Larepiblik. E non pa Prezidan ki li fer en meday, apre donn son lekor premye meday. En meday pour kwa? Pour fer Seselwa vin pli mizer? Pour fer lavi vin pli ser? Pour detri nou sistenm sipor sosyal? Pour monte desann aletranze 34 fwa dan 34 mwan? Pour donn son lekor gro logmantasyon saler atraver allowances? Pour pyetin lo laliberte lekspresyon e laliberte lapres? Lalis i long. Mon le toudmenm reasir zot ki US 2025 pou finalman rekonnet zot travay brav, patriyotik e eksepsyonnel.